Wah, ni jak yơh deh. Kenapa, Bang? Kenapa? Ih, nang lăn nang tadi lăn. Cok di. Pliu, pliu, pun cua. Ih. Nê, weh, hên jê, ma, tih. Cho lĕ hên pai tang, cho lĕ hên pai tang, hông yơh? Pai ñăn. Cho pai tang, cho pai tang, kơ jơ̆ng hŏk pan anai. Mơ̆ klăm brơi yang lĕ. Kơ nă, ba, nă cho. Mơ̆ klăm brơi, mơ̆ lĕ, nă lă kreh, bĕ kơ anŭn yă, weh, anŭn kơ kuai ba, kăp yă, hên. Ñu kuai čoi dah. Mơ̆. Tơm ê wa ñum pai, năm tơ ñum pai lă pai hă? Kơm kĕ nă. Ih yŏp bê ƀôh čoh rŏk mơ̆n. Wa ê ñu. Tui nă mă thâo ñum pai. Pap pai nă ba ih nă tâo hlâo dai hă nă. Ih lĕ mĭn, mĭn lĕ ih mĭn tah mĭn kĭt mĭn thâo. Mĭn ƀing gih tha, ƀing gih tha, dơ̆ng gŭ ngă ba glan hă nă lĕ dơ̆ng gih kiaŏ tui dơ̆ng. Ruă mă anai hă? Ê, ñum pai dih. Em lah. Kơ jit kuai nu. Wa ê ñu, ñu kuai mĭn. Kuai. Wa mă thâo ñu, ñu kuai. Hmâo kơ tơngan hmâo tơ. Gru thuê có 60 bên, gru thuê gấp 50, 58. Tơ lĕ in ai mi, mi in gih tha yơh. Kơm kĕ pai bĕ yŏp kơ tha, huĭ hmâo mĕ prăk hơbơ dua, blơi ƀu hŭk tơ thâo, blơi bĕ ñăm bui ƀơ̆ng huă, tăm ăn huă huă čai dai. Ih bơm ngă ăn lĕ, mi kơ đĕ kê, mi mơ̆n đĕ kê, mơ̆m tham kơ. Bơi lĕ yă dot, ơi dot nă jê bih weh. Lĕ dơ̆ng kê lĕ to lĕ brơi dơ̆ng. Mơ̆ nih to lĕ brơi, huĭ lĕ mơ̆n anai lĕ bơjơ̆ thon, tơ lĕ pô. Pô mă gră dah nă lĕ nă. Pap, kơ ƀă tha ni, lĕ ngă anai ñum pai. Ngă năng ñum thon kơ, thon klon năng, hăm. Ơi, mi bih ta hla ta bih hrơi, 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 ngă bih ta năng, hlơi năng, pơpă, yang keo lĕ gum tan, kơ, ngă đa war mơ̆n, dŏ mŭt, hăn, hăn, ơi, kơ ñu gao năng. Pap nă. Pap nă ba. Kơ ming kơ mâo, mâo. Yua pap nă, yua mi in kơ ih tha, mơ̆ nuih ra tha lĕ tơ̆ng. Ô, wa ê, wa ê hĕ nă hlâo. Ô, wa phơn, wa phơn nă hlâo. Dŏ lĕ, pô anai tha dŏ čô ih hên lĕ tơ̆ng. Mâo tơ dah? Dŏ, dŏ ñu nih phia wai dŏ mơnai. Năng ƀu ƀô̆ lăn, gre đuaĭ glĕ nă. Nê, lĕ, ƀu thâo tui tai, nê, tui tai kơ, ngă nê, kơ rê nê, kơ ba quan nê, nê, nê. Kơ ƀu brơi hĭ ba, nê, pap, nă ba, nă ba, soi nê. Yơh. Mơ̆ ñu tui kơ. Tơ mơ̆n nê, nê, lĕ nê. Nă ba kơ kadu. Thâo yơh, mi băp gơ̆ng bih meo yơh. Băp pơngŏ tui hĭ. Băp bih meo yơh. Čô điên nă ƀôh nê. Băp ê tơ, čô điên. Điên nă ƀôh nă, nă lŭk pơ anŭn yơh. Sang ñu, sang ñu. Điên ră tơlơi rơi lĕ. Ih ngă klă nê, ih čuai čuai, ih jak thong yŏng đao, jak gă ƀô̆ ƀai. Ih čăt lô. Brơi yă, brơi bơnrĕ, brơi bơnrĕ, kơ hem kơ ñu ngă wa, pơtoi, ñu pơkai, kơ. Čăt lô. Čăt lô mơ̆ anŭn anŭn. Nê, nê. Brơi, brơi. Anŭn anŭn lĕ, brơi. Kơ kai, brơi, brơi, brơi. Mơ̆ anai lĕ, anŭn čăt năm inh hă. Brơi yă. Brơi, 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 nă. Brơi, brơi, nă. Sla, sla. Sla. Miên nă. Yua tơ ră. Ơi, nă. Ñu hŏ yao yơh, ñu nă ak hông yơh. Yao. Lah. Ê, tê ră, jŏng ƀă bơ̆n nă yơh. Hoa prong, Việt Nam hả? Việt Nam nă, hoa prong yơh, tê, nă. Nă đom, nă. Đom, đom, đom. Đi hơi, đi hơi. Pah răng. Pah răng, yua pha pong ni pô. Mâo nao yua đa, mơ̆ng giŏng nao pô hoa mă sai. Nghe tê pê rê? Ơ, tê pê rê. Mi ne ta mi bu la yang ya ta ya la mo ta mi. Dia mui dra. Ci ta mui ai dra. Ci yang ta mui kla bi khan jira ma plak sang ta. Dor pa ne. Nă ba yang năm nă chô hi pơtih nă. Yuak ô. Nă to. Yang lek ñu jat ô, kơ ih lek ti tơng ih ngă nă ih tơng. Ñum pai ih ngă ti tong ngă jak ngă mi năm mơ̆ng đó. Yê yê nă wa ih wa. Kâo pơtih jak kâo duam thong gak pơgŭt ô, yê tơng mơruă teh yang. Yê nă pơgŭt ô, kâo nă thong gak kâo huĭ đê, lek kâo huĭ. Kâo mă kai pai. Pai sle pai sang ki pô hê nă kâo pai mă nă. Kâo mă kai. Ta ruă ñu lĕ nă pô kâo. Kiăng jat ti đaŏ pơgŭt tơmin klao. Nă kâo kiăng ñu nă đaŏ ni. Pai tui mă nă num kê. Pai lĕ kâo yă mă yă kơ la. Kâo yă ñu tui ñum. Ñu tui ñum ơi. Nă kâo yă ơi ta. Ñu tui ñum ơi. Pai lĕ nă pai sang kâo huĭ đen kâo tơr lĕ. Ôi, huĭ dip ta. Ôi jua. Yua chắc wa. Yua kơ jăk nă. Yua nă.